መጽሐፈ ሕጹጻን ካልእ ምዕራፍ 9። ንግሥተ ሳባ ሰምዐት ዜናሁ ለሰሎሞን ወመጽአት ከመ ታእምር ስመ እግዚአብሔር ወከመ ታመክሮ ለሰሎሞን በአስተማስሎ በኢየሩሳሌም በኃይል ጽኑዕ ፈድፋደ ወምስሌሃኒ አግማል ይጸውሩ አፈወ ወወርቀ ብዙኃ ወዕንቆ ክቡረ። ወበጽሐት ኀበ ሰሎሞን ወተናገረቶ ኩሎ ዘውስተ ልባ። ወሰሎሞንሂ ካዕበ ዜነዋ ወፈከረ ላቲ ኩሎ ቃላቲሃ። ወኢኀደገ ሰሎሞን ቃለ እምነገሩ ዘኢዜነዋ በእንቲአሁ። ወርእያ ንግሥተ ሳባ ጥበቢሁ ለሰሎሞን ወቤተ ዘሐነጸ ወመባልዕተ ወማእዳተ ወመናብርተ አግብርቲሁ ወጾታ ላእካኒሁ ወአልባሲሆሙ ለእለ ይቀውሙ ኀቤሁ ወመላብሲሆሙ ወጽንሓሐ ዘአዕረገ ሰሎሞን ውስተ ቤተ እግዚአብሔር። ወእምነጽሮቱ ደንገጸት ወአውሥአቶ ወትቤሎ ለንጉሥ ሰሎሞን እሙነ ኮነ ቃል ዘሰማዕኩ በብሔርየ በእንተ ቃልከ በእንተ ጥበብከ ወኢአመንኩ ቃላተ ሰብእ እስከ ለልየ መጻእኩ ወበአዕይንትየ ርኢኩ። ናሁ ኢዜነውኒ መንፈቀ ብዝኃ ጥበብከ ወወሰከኒ ዜና ዲበ ዜና ዘሰማዕኩ በምድርየ። ብፁዓን እሙንቱ ዕደው ወብፁዓን አግብርት እለ ይቀውሙ ቅድሜከ በኩሉ ጊዜ ወዘይሰምዑ ኩሎ ጥበበከ። ወይኩን ቡሩከ እግዚአብሔር አምላክከ ዘሠምረ ብከ ከመ የሀብከ ወያንብርከ ዲበ መንበረ ዚአሁ ከመ ትኩን ንጉሠ ላዕለ ሕዝብከ እስራኤል። እስመ አፍቀሮሙ እግዚአብሔር አምላክከ ለሕዝበ እስራኤል ከመ ያቅሞሙ ለዓለመ ዓለም። ወሤመከ ላዕሌሆሙ ወአንገሠከ ከመ ትግበር ፍትሐ ወጽድቀ። ወወሀበቶ ንግሥተ ሳባ ለንጉሥ ሰሎሞን 120 መክሊተ ወርቅ ወአፈወ ብዙኃ ወዕንቆ ክቡረ። ወአልቦ ዘይመስሎ ለውእቱ አፈው ዘወሀበቶ ንግሥተ ሳባ ለሰሎሞን ንጉሥ። ወአግብርተ ሰሎሞን ወአግብርተ ኪራም አምጽኡ ሎቱ ለሰሎሞን ንጉሥ ወርቀ እምብሔረ ሳፊር ወዕፀወ ሕቁ ወዕንቆ ክቡረ። ወገብረ ሰሎሞን ንጉሥ እልክተ ዕፀወ ሕቁ መዓርገ ለቤተ እግዚአብሔር ወመዓርገ ለቤተ መንግሥቱ። ወዓዲ ገብረ እምእልክቱ ዕፀወ ሕቁ መሰናቁተ ወናብሊሳተ ለመኃልይ። ወኢተገብረ ዘከመዝ በቀደምቶሙ ከመ ገብረ ሰሎሞን ንጉሥ በምድረ ይሁዳ። ወሰሎሞን ንጉሥ ወሀባ ለንግሥተ ሳባ ኩሎ መፍቅዳ ዘሰአለቶ ዘእንበለ ዘአምጽአት አምኃሁ ለንጉሥ ሰሎሞን። ወተመይጠት ወአተወት ብሔራ። ወኮነ መክበበ ወርቅ ዘአምጽኡ ሎቱ ለሰሎሞን በአሐቲ ዓመት 666 መካልየ ወርቅ ዘእንበለ ዕደው እለ ጽሑፋን ወሠየጥ እለ ይነግዱ ወያመጽኡ ሎቱ ወዘእንበለ ኩሉ ነገሥተ ዐረብያ ወመሳፍንተ ምድር ዘያመጽኡ ወርቀኒ ወብሩረኒ ለንጉሥ ሰሎሞን። ወገብረ ሰሎሞን 300 ኩያንወ 600 ዲናረ ወርቅ ጽሩይ ወ300 ወላትወ ዝብጦ ዘወርቅ ወድልወቱ ለለ አሐዱ ወልታ 300 ዲናር። ወአንበሮሙ ሰሎሞን ውስተ ቤተ ኦም ዘሊባኖስ። ወገብረ ሰሎሞን መንበረ መንግሥቱ ዐቢየ ዘቀርነ ነጌ ወለበጦ በወርቅ ጽሩይ ወፍቱን። ወስድስቱ መዓርጉ ለውእቱ መንበር ዘልቡጥ ወቅቡእ በወርቅ። ወገብረ ምዕራፈ መዛርዕ በለፌ ወበለፌ ለውእቱ መንበረ መንግሥቱ። ወገብረ ክልኤተ አናብስተ ወይቀውሙ መንገለ እልክቱ ምዕራፋተ መዛርዕ ወ12 አናብስት ይቀውሙ ህየ መልዕልተ እልክቱ ስድስቱ መዓርጋት በለፌኒ ወበለፌኒ። ወኢተገብረ ከመዝ በኩሎሙ መንግሥታት። ወኩሉ ንዋየ ስቴሁ ለንጉሥ ሰሎሞን ዘወርቅ ወኩሉ ንዋየ ቅኔኒ ዘቤተ ኦም ዘሊባኖስ ዘወርቅ ጽሩይ ወተርፈ ወፈድፈደ ወአልቦ ሐሳብ ወኢኁልቁ በመዋዕሊሁ ለሰሎሞን ንጉሥ ብሩር። እስመ ሐመሩ ለንጉሥ ሰሎሞን ይነግድ ኀበ ብሔረ ተርሴስ ምስለ አግብርቲሁ ለኪራም ምዕረ ወበበሠለስቱ ዓመት የአቱ ውእቱ ሐመር እምብሔረ ተርሴስ ወያመጽእ ብዙኃ ንዋየ ለንጉሥ ወርቀ ወብሩረ ወአቅርንተ ነጌ። ወከብረ ወተለዓለ ሰሎሞን እምኩሎሙ ነገሥት በብዕልኒ ወበጥበብኒ፣ ወኩሎሙ ነገሥተ ምድርኒ የኀሥሡ ይርአዩ ገጾ ለሰሎሞን ከመ ይስምዑ ጥበቦ ዘወሀቦ እግዚአብሔር ውስተ ልቡ። ወእልክቱ ነገሥት በበዚአሆሙ ያመጽኡ ሎቱ አምኃ ንዋያተ ወርቅ ወብሩር ወአልባሳተ ቀጠንተ ወአፈወ ዘይትፈተው ወዘይተ ወመባልዕተ ጥዑማተ ወአፍራሰ ወአብቅለ በበዓመት። ወኮና ሎቱ ለሰሎሞን 40,000 አፍራስ አእኑስ ለሰረገላቲሁ 12,000 አፍራስ አትቡዕ ወአንበሮሙ ሰሎሞን ወከፈሎሙ ውስተ አዕጻዳት ወሰረገላት ምስሌሁ ለንጉሥ በኢየሩሳሌም። ወኮነ ሰፋኔ ላዕለ ኩሉ ነገሥተ ምድር እምደወለ ተከዚ እስከ ምድረ ኢሎፍሊ ወእስከ ደወለ ግብፅ። ወአንበረ ንጉሥ ሰሎሞን ወርቀ ወብሩረ ውስተ ኢየሩሳሌም ከመ እብን ወዕፀወ ዘግባት ከመ ዕፀ በለስ ዘውስተ ሐቅል ብዙኅ። ወምምጻአ አፍራሲሁ ለሰሎሞን እምብሔረ ግብፅ ወእምኩሉ በሐውርት። ወእለ ተርፉ ቃላተ ሰሎሞን ቀደምት ወደኃርት ነዮሙ ጽሑፋት በቃለ ናታን ነቢይ ወበቃለ አኪያ ሴሎናዊ ወበራእየ ኢዮሄል ራእይሁ ዘይሬኢ ለኢዮርብዓም ወልደ ናባጥ። ወነግሠ ሰሎሞን ላዕለ ኩሎሙ እስራኤል 40 ዓመተ በኢየሩሳሌም። ወኖመ ሰሎሞን ወቀበርዎ ውስተ ሀገረ ዳዊት አቡሁ። ወነግሠ ሮብዓም ወልዱ እምድኅሬሁ።